Good evening, fakaalofa lahi atu, hanei ha tautolu a tau vala tala tutupu. Ko e Pule Fakamotu ke 39 aki kua matalahi mo e mahuiga ke he tau nei, ha kua hoko mai e Kovana Lahi ke he faahi tapu kua mole ke ahiahi ke he motu. Ko e ahiahi fakakū mai he Kovana Niu Silani mo e tau motu kua leveki atu ki ai, ko Niue, Atu Luga mo Tokelau, lahi e fiafia he tau tagata ke hohoko atu ke fakafeleveia ki a ia. Tū fakakū a ia ke he malē vakalele he aho Tuloto he faahi tapu kua mole, ke hoko mai mo e fakafeleveia he lilifu Palemia ko Toke Talagi ki a ia mo e haana a matakau kua o mai auloa. Fakalataha atu foki a ia ke he taha kaiaga mena he lilifu Palemia mo e tau lilifu Ekepule he Fakatufono, pihia ke he Fakatonu Fono he Fono Ekepule ko e lilifu ko Ahohiva Levi. Ko e aho Falaile kua lahi e mafola mo e fulufuluola ke fakatātā e tau aga fakamotu ke he tau koloa he motu. Ko e aho fakatātā, tau koloa fakatātā mo e falu a tau fakafiafiaaga kua hoko atu foki e lilifu Kovana Lahi ki ai. Ko e tau koloa he tau mamatua fifine lahi e fulufuluola mo e mitaki, pihia ke he tau koloa talatalai he tau mamatua taane kua loga foki he tau nei. Ka e pihia foki ni e tau fua he fonua kitia kua lahi e tau numela ke he tau ufi he tau nei. Fakafiafia koli he tau nei, kua nākai fai koli e tau motu kehekehe tuga e fa mahani, ka kua fakatoka ke fakakite e tau taleni he tau fakahelehele ikiiki kua mahuiga foki mo e matalahi e tau Niue ki ai. Lahi foki e tau manatu fakaaue he tau mamatua ki a lautolu e tau faiaoga kua fakaako e tau fanau ke tumau e tau matutakiaga he tau koli fakamotu mo e tau lologo. Ko e tau fakaotiaga ke he fakafiafiaaga ko e tau Niue Niu Silani mo e matakau koli Maori kua fenoga mai mo e lilifu Kovana Lahi a Niu Silani, Niue, Atu Luga mo Tokelau. Matutaki atu foki ke he tau feua sipote fakamotu kua mahuiga mo e fiafia ha kua kitia e fiafia he tau tagata ke kau fakalataha ki ai. Ko e tau fakamatalaaga he Kovana Lahi ko Sir Jerry Mateparae ke he futiaga he matini ha Niue, kua fakakite ke he fakafetuiaga Niu Silani mo Niue, ti pihia foki e tau manatu he lilifu Palemia he motu ko Toke Talagi. Pehē e Kovana Lahi, ko e tau onoonoaga mo e veveheaga ke he fakafetuiaga he tau motu ne ua kua mitaki lahi. Ko e haana a hoko maiaga ki Niue ke he haana tau gahua ko e Kovana Lahi a Niu Silani mo e tau motu kua fakahigoa fakaperitania ko e Realm of New Zealand. Pehē foki haana fakamatalaaga kitia e tatai he falu tau gahua mo e tau mena mahuiga ha Niue mo Niu Silani. Ke he kitekiteaga he motu, pehē a ia fiafia lahi ke hoko mai mo e kitia foki e tau gahua lalahi ha Niue. Ko e tau fakamatalaaga ia he Kovana Lahi a Niu Silani mo Niue, Atu Luga mo Tokelau, ke he futi matini fakamanatuaga he 39 e Pule Fakamotu ha Niue. Ko e lilifu ko Toke Talagi, pehē a ia lahi e fiafia haana mo e matalahi ke he aho futi matini, ti tuku atu foki e tau manatu haana ke he tau tagata he motu, ke he tau gahua kehekehe kua fakafita ki ai. Lilifu ko e Kovana. Lahi e fiafia ha ko e maeke ia koe ke fakalataha mai, ke fakamanatu ai e ha tautolu a tuaga ha Niu Silani mo Niue, ki lalo hifo he patuiki lilifu. Ko e haau a fenoga, ne kua leva e manako haau ke hoko mai ai. Ka e tuga ia he ole atu au ki a koe, ke fakamolemole. Toka lā ke hoko mai a koe he tau nei, he magaaho ne kua maeke ia mautolu ke taute e fakaholoaga pehē nei. Ke kitia e koe mo e mamata ki ai e tuaga mo e kakano uho he mena ne fakahigoa e tautolu ko e Realm he fakatufono po ko Niu Silani. Ne nonofo ai foki mo e leveki ai a Niue, Kuki Ailani, Tokelau, mo Ross Dependency. Lahi foki haana tau fakamatalaaga fakaperitania ke fakaaue ke he tau tagata mo e tau manatu kua fiafia ke he puhala maiaga he motu, ke he loga e tau tau i tua, ti pihia mo e matutakiaga mo Niu Silani. Ko e falu a tau fakaholoaga ke he Pule Fakamotu he tau nei, kua kitia taha e tau fakaholoaga kua mahuiga ke he tau tala tū fakaholo. Nākai tokologa lahi a lautolu kua hoko atu ke fakamatala e tau tala, ka lahi e mahuiga mo e fulufuluola he tau tala kua fakamatala ke he pō. Tokoua foki e fuata mui, mahakitaga mo e tugaane kua fakamatala fakaperitania e tau tala tū fakaholo ke he felakutaki he lalolagi mo e tau momoui he tau toa Niue kua foaki. Pete nākai tokologa kua o atu ke fakamatala e tau tala tū fakaholo, lahi e hokulo foki he falu a tau fakakiteaga ke lata mo e fakaholoaga he pō. Amanaki ke fakatumau e tau tala tū fakaholo ke lata mo e tau atuhau tupu hake mo e tau tau ne loga mai mua. Constitution activities started with some favourites last week as the poetry and recital evening brought much laughter and some sadness. For many of the poets, their reminiscent of the old days and stories of later years was a pleasant start to the celebrations. A young and brother-sister duo also reflect on the war times and stories told from ancestors. The popular event had only a few storytellers from the mature crowd, and the contents of the stories reflect life on the island and humorous recollection for some. The hope is that storytelling will continue on to the younger generation to keep island history alive. He tau tupuna, Niue Nukututaha, monuina. Kua amaamanaki tuai e tau mamatua motua he motu ke malikiti hake e tau tupe fuakau ha lautolu. Ko e tau fakailoaaga nei kua fakamatala mai he Lilifu Palemia ko Toke Talagi he aho futi matini he motu, ke tuku hake e tau totogi he tau mamatua motua he motu ke 300 tālā he ua e faahi tapu, mai he 230 tālā kua moua e lautolu ke he magaaho nei. Ko e tau tupe nei kua amaamanaki ke moua he totogi ka hau, nākai ko e totogi ke he faahi tapu nei. Fakahiku aki e tau vala tala tutupu ke he afiafi nei, ko e vakalele ke ua aki ne fa hoko mai ki Niue he tau Aho Ua he takiua e faahi tapu, kua fai hikiaga tuai he aho nei. Ko e vakalele Air New Zealand ne fakaoti he aho nei he ono e mahina ne fakatoka ki ai. Lahi e mahuiga foki he vakalele nei ke he tau tagata, ha ko e tau magaaho kua maeke he falu a tau tagata ke o mai fakakū ke he motu, po ke o mai ke he 10 e aho, ha ko e tau pisinisi po ke ahiahi ke he tau magafaoa. Pehē e Lilifu Palemia ko Toke Talagi ke he haana tau fakamatalaaga ke he faahi fakapuloa, ko e fakaholoaga nei, kitekite agaia e Fakatufono ki ai, ha kua amanaki ke liu kamata he mahina ha Iuni he tau ka hau. Taha e mena he talahau e ia, ko e fēfē ke hoko mai e vakalele nei he tau Aho Ua oti, nākai ko e tau faahi tapu ke ua aki. Hanā ha tautolu a tau vala tala tutupu ke lata ia mo e afiafi nei, amaamanaki foki ke matutaki atu e falu a tau vala tala mai ia he Pule Fakamotu ke he afiafi Tuloto he faahi tapu nei. Nonofo ā mo e mafola.